kepentingan. Nah, makanya unda rela hakun aja dipanasakan orang. Karena mereka itu tadi tidak punya kepentingan terhadap politik, kepentingannya apa? Untuk umat, supaya umat ini menjadi maslahat, maka unda umpat jua di situ. Walaupun sedikit, walaupun gambar aja nang dipasang orang, supaya menandakan nih, unda nih umpat jua di situ, nah, menulungiakan umat. Itu maknanya. Berapa, Bib, yang dibari? Demi Allah, demi Rasulullah, sesen kada dibari orang. Nang ada maka anak buah unda bemodal seorang baulah gambar. Ini tetap jadi supaya andika-andika beratan ini tahu kenapa maka unda hakun dipasang orang tuh, itu alasannya. Kada ada punya kepentingan dah di situ. Haram sesen dibari orang duit, enggak. Tapi kasan umat, Habib Rizieq hakun dipasang. Di mana pian tahu, Bib? Pada Habib Rizieq hakun dipasang, unda batakon langsung. Unda batakon langsung waktu unda umroh tadi, pertemuan nang kedua di Hotel Hilton. Unda takoni, Bib, gambar pian itu sudah beizin nggak, Bib? Ujar sidin, resmi sudah beizin. Itu jar sidin, resmi sudah. Kada papa lah, Bib? Kada papa, jar sidin. Amun kita handak menang umat Islam, wajib kita rela dan bekorban gambar kita dipasang urang, jar sidin. Mulai itu aku bulik beniat, aku handak jua nang kaitu. Biar aja dipanasakan urang, biar aja dihujanakan urang, kasan umat, jar sidin. Amun kita handak menang, kaitu caranya. Kita handak menang kalo, handak bisi pemimpin kalo, nang bujur-bujur memperhatiakan agama, wani kada bekorban, wani kada pasang badan? Buktinya bepadah kisahnya, handak mudahan Islam menang, tapi bediam aja. Maulah, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kada mungkin berubah mun kada ada garakan. Guru, tolong dukungan. Marah aku, doa aja. Doa aja. Artinya bagus saja jua, bagus saja. Bagus saja, kada ada menyalahakan doa tuh. Tapi jangan doa itu dijadiakan alasan untuk bersembunyi supaya aman. Guru, kami minta murid pian supaya membantu kami dalam perjuangan ini. Doanya aja. Bujur aja, bagus aja jua doa itu, bagus, siapa memadahkan doa itu kada baik. Atahza biddoa wa tazdari wa ma tadri bima sona'ad doa, jar Imam Syafi'i. Jangan pernah engkau meremehkan doa itu, karena doa itu landap, tajam. Tapi doa itu jangan dijadiakan alasan, jangan dijadiakan tameng, topeng supaya kita berlindung kawa aman. Jangan. Kita handak dapat pemimpin kalo, pemimpin nang diridhoi Allah Ta'ala, umpati instruksi ulama. Kayak apa caranya supaya menang? Turun kita berataan, turun kita berjuang, kita bediam aja kada mungkin. Mudahan menang. Kada mungkin kalau kita kada berjuang sama-sama. Nah, jadi jar sidin kayak itu. Kalau kita, Bib, ya Habib, jar sidin, kalau kita hendak menang, maka gambar kita harus dipasang supaya umat tahu bahwa kita mendukung. Kalau tidak dipasang, bagaimana umat akan tahu kalau kita mendukung mereka? Artinya orang sekaliber Habib Rizieq nang bermimpi Rasulullah, nang Rasulullah kirim salam lawan sidin, hakun gambarnya dipanasakan wan dihujanakan. Apalagi seorang nini bermimpi Rasulullah kada, Rasulullah kirim salam kada jua, kisah beperagah kada hendak lah. Nah, di situ tuh alasannya. Itu tuh alasannya. Jadi kalau pang ada orang betakon, keluarga betakon, padahakan lah kayak itu alasannya.